नमस्ते जी, एह् अम्ब ऐ जिसी फलें दा राजा गलाया जंदा ऐ। मिट्ठे चूपे जिʼनें अम्ब छैल पंजेले दे, कुत्थें खरबूजा उʼनें टिब्बें मन भांदा। It was because of Naresh Bawar who is sitting there. हम एह् साढ़े देश दा राश्ट्री फल ऐ। भारत दे कन्नै कन्नै पाकिस्तान, फिलीपीन्स दा बी एह् राश्ट्री फल ऐ। बंगलादेश दा राश्ट्री रुक्ख ऐ। अम्बै गी आम, अमृत फल, रसीला फल ते होर बी केईं नाएं कन्नै जानेआ जंदा ऐ। साढ़े देशै च इसदा इतिहास लगभग 5000 साल पराना मन्नेआ जंदा ऐ ते केईं राजे महाराजे सुलह ते जित्तां हासल करने उप्पर अम्ब बंडदे होंदे हे। इस बेल्लै अम्बै दियां ज्हारां किस्मां साढ़े देशै च मजूद न ते मियाजाकी नांऽ दी किस्मा दी अंतर्राश्ट्री बजार बिच कीमत लगभग 2,75,000 रपेआ प्रति किलो तक्कर ऐ। आओ, बाकी गल्ल करने थमां पैह्लें एह् निक्की हारी कविता सुनी लैचै। ठंडे ठंडे पानी जिʼनें पीते बर्फानी भला, तविये दा पानी हुन चेते कुस औंदा। मिट्ठे चूपे जिʼनें अम्ब छैल पंजेले दे, कुत्थें खरबूजा उʼनें टिब्बें मन भांदा। लिखी लिखी थक्के नैन पक्के राह् दिक्खी दिक्खी, दत्त भलो नोए साल छोड़ी कुन औंदा। पेई बरसात फिरी उच्चे मन सांत भलो, असां बक्खी कैसगी थुआड़ा मन औंदा। Thank you very much and welcome you, sir. उत्तर प्रदेश च अम्ब बड़ी मात्रा च होंदा ऐ ते जम्मू कश्मीर दा अखनूर खित्ता बी अपनी केईं किस्में कारण मशहूर ऐ। अम्बै च विटामिन, फॉलिक एसिड ते केईं किस्में दे मिनरल मजूद होंदे न। अम्ब दा चार, मरब्बा, अम्बचूर, छच्छा, चटनी आखी लैओ, अम्ब पापड़ ते ञ्याणे खेलने आस्तै एह्दियां पीपनियां बनांदे न। 1987 कोला लेइयै साढ़े देश च हर बʼरे 22 जुलाई गी राश्ट्री आम दिवस दे रूपै च मनाया जंदा ऐ। ते इक गल्ल होर ऐ, आम इन्ना खास ऐ कि हर आम चीज गी आम गलाया जंदा ऐ। जै हिंद, जै भारत जी।